Yaubara tanoubu e ginauri. Nekene asinekana ginauri maudoidi te tubu. Yaubara tanoubu yo ginauri maudoidi kasubena faligigi esega ewana nea e fatubudi. Murina nea Yaubara tanoubu e ginauri ne kamumu yo e kafakafa. Yo tage sinaki udoi i tubu ewana nea. Be Yaubara yaruana ne suba potana nea. Ana Yaubara e riba, bena mala ini sina, naka mala e sina. Yaubara mala e kita naka e magini, ana e koturi kasubena. Toa e faewa kamumu nea e koturi masigiri. Yaubara yana e ginauri kasubena fatufatubuna nea. Kasubena falabuina nea Yaubara e riba yo gareva e tubu tanoubu potana nea. Ia gareva e ginauri ne toa e faewa suba kewa yo suba paka nea. Kasubena fafaionana nea Yaubara e riba yo toa e faewa suba yo tano pitapitalina nea. Ia tano pitapitalina e koturina ne Tanawa yo suba e koturi ne Gabogabo. Yaubara e kita sinaki fatubudi ne te mamagini. Ana Yaubara e riba, bena tanawa ne kalofa au udoiudoi tini tubu, yo kumakuma, yo sinaki e ribaidi ne te laumaiata. Yaubara e kita sinaki e fatubu ne e magini. Kasubena fati nea Yaubara e riba, be mahana, nawalai yo kipora e ginauridi. Yaubara e ginauridi ne yana tanawa tini weteni. Yo kasubena, masigiri, fuya yo boliman ne edi kaba nonoidi. Yaubara e kita sinaki e fatubu ne e magini. Kasubena faligigi nea Yaubara e riba yo ginauri maudoina suba nea tau kakayo e ginauridi yo manu maudoidi. Yaubara e kita wakai ne e magini yo e famaginidi. Kasubena faligigi esega tanoubu fatufatubuna nea Yaubara e riba, tanawa sunsundi ne bena adi au udoiudoi. E tubu gonogonoana Yaubara e ribaeni. Udoudoi ne kinokinowata sunsundi, tetefedi ne ai tanawa tau nene yo tefedi ne matayekoyekodi. Yo Yaubara e kitedi ne e magini. Ana Yaubara e riba, doga ta ginauri ada ai au. Itakama ita, iti ma gigibori tanoubu yo sunsun ai potedi. Lebena nea Yaubara tanawa e ginauri doga nea, ana mauri e weteni. Neke doga esana ne Adam. Yaubara nuku e kumai ma Adam ai namea ini bawa be ini kita watani. Nuku katipuna nea Yaubara kalofa udoi labui e kumaidi. Mauri kalofana yo sibasiba kalofana, magini yo heaea. Yaubara Adam e fariba, gonowana kalofa maudoidi lebedi nea uni kankan be tabu sibasiba kalofana, magini yo heaea ai lebena. Ena gesi neke ai kalofa uni kankan ne ma uni peki. Ana Yaubara e riba, tage i magini tau ia bona noa, be tage sunsun udoi ne Adam tau saguina. Naka Yaubara Adam e fakena peki, ana Yaubara Adam lisilisina esega e bule fai be oifini e ginauri woeni. Yo eomaini ia lebena nea. Fuiana Adam oifini e kita e riba fai, kofikofina nea nekei ne itakama yau. Ia ne ma tani koturina oifini. Ia ne tau lebena nea te ginauri. Lebena nea tau tamana yo tinana ini luka kamaidi be tini famara esega mamonena. Yaubara tau yo oifini e ginauridi ia ana au nea. E famaginidi yo e faribedi, nanatumiu yo tetemiu punidi ana tanawa tini famonafu. Yo Yaubara e kita naka ginauri maudoidi e ginauridi ne e magini moisa. Yo ia ne e faatitiedi. Neke ginauri maudoidi te tubu ne kasubena faligigi esega tanoubu fatufatubuna nea. Kasubena faligigi labui eomai Yaubara ne ana paisoa e fakofi. Naka Yaubara e kanyawasi ginauri maudoidi e ginauridi lebedi nea. Ia kasubena faligigi labui e famagini yo e fatabueni. Pakana neke kasubena debana nea ia e kanyawasi ena paisoa nea. Nekei ne asinekana Yaubara tanoubu e fatubu yo ginauri maudoidi ewana nea. Ba'aya tanoubu e nuhuri. Adam yo monena te mesu nuku magimagini nea te bawa, Yaubada e ginauri wetedi. Iti ne tage kareko udoi ti likoni, yo tage sinaki udoi nuedi nea. Taumayamaya, pakana tage ba'aya tanoubu nea, yo iti te woya yo te ribariba nuku nea maedi Yaubada. Afo namea ne mota sibasibana udoi nuku ewana ne. Oifini e fatikoi, moisa Yaubada e riba ne, fuafua ne tage omakani, baka karofa ne boyana ne nuku ewana ne? Oifini e riba mue, Yaubada e fariba mai, karofa fuefuedi maudoidi ani kanidi, be sibasiba karofana magini yo heaya ne tagea. Ena gese fuafua uni kani o uni kaukonagi ne uni peki. Mota oifini na bui e weteni, wakaine tage moisa, tagonano uma peki. Yaubada ne e riba ne, na gese oni kani ne, ma itakama ia. Nuanuatu magimagini oni burei yo nuanuatu heaheayana. Oifini fuafua e kita e magini yo e fika. E gado afo bena sibasiba, lebena nea fuafua tefana e kewai naka e kani. Ana tefana monena e weteni ia maena afo e kani. Tage bayauna matedi ne e tamsoke, yo te nuatu lobe'i iti wa ne te kofakofa. Karofa lugudi te bureidi, otodi ne te faiwa te likonidi. E famala edi kaleko. Tau yo oifini dagugu udoi te yono, Yaubada nuku ewana ne ne e woya fuala. Taudi labui Yaubada piauna te burei te kai moisili. Yaubada e yogayawa tau lebena nea. Oa hi inea? Adam e ribayawa lebena nea. Kalinam a yono nuku ewana nea, o woya fuala, lebena nea a fiau, pakana yau ne a kofakofa, logena a kai moisili. Yaubada e riba, sai faribam be o kofakofa? Nuana karofa fuana ne o kani? Tau ena riba e bui, oifini ne o wetegu, ia mama ne, karofa fuana ne e wetegu. Yaubada e ribayawa oifini lebena nea. Ginauri sinaki o ginauri? Oifini e riba bui, mota e bolaigu. Yaubada e ribayawa mota lebena. A riba fadifadiaya, oa ma uni boro ai bogam yo bi'i uni kani. Yo oa oifini ma uni fai bigasako, yo oa nanatum yo ia nanatuna ma tini fai bigasako afo. Oifini am iti muri kurum tini koi golugolu, yo kai kedulum ini tetelidi. Ana Yaubada e ribayawa oifini lebena nea. Oa ma uni laulaba, muia ma uni lobe'i. Oa ma monem uni nuatuyui, yo ia mama ini tanuagaim. Yaubada e ribayawa tau lebena. Oa uni yonoyono yawa monem lebena ma uni awayagalaegu. Fuedi tanawa ne e heaya, oa uni paiso adidiri ma kani uni kumai ini tubu. Ana oa uni peki. Yo otom ini muie ai bi'i. Tau monena esana e faiwa Ewa, aniona mauri tau wetenina. Pakana ia ma dodoga maudoidi tinedi. Yo Yaubada suisui bunudi nea Adam yo Ewa e falulufidi. Ana Yaubada e riba, toma ne dodoga adi ao itakama itawa. Te sibasiba magini yo heaya. Iti ma tage gonoana karofa fuana tima kani. Mauri tage sigana. Yo Yaubada Adam yo Ewa e faiwedi, woedi nuku magimagini murimurina nea. Yaubada aneru ginaginasedi nuku dobilana nea e faiwedi. Ma dodoga tage gonoana mauri fuafuana karofana ne tima kani. Yaubada tanoubu e ginauri. Nekene asinekana ginauri maudoidi te tubu. Yaubada tanoubu yo ginauri maudoidi kasubena faligigi esega ewana nea i fatubudi. Murina nea Yaubada tanoubu e ginauri ne kamumu yo e kafakafa. Yo tage sinaki udoi i tubu e wana nea. Be Yaubada yaruana ne suba potana nea. Ana Yaubada e riba, bena mala ini sina, naka mala e sina. Yaubada mala e kita naka e magini, ana e koturi kasubena. Toa e faiwa kamumu nea e koturi masigiri. Yaubada yana e ginauri kasubena fatufatubuna nea. Kasubena falabuina nea Yaubada e riba yo garewa e tubu Tano Ubu potana nea. Ia garewa e ginauri ne toa e faiwa suba kewa yo suba paka nea. Kasubena fafayonana nea Yaubada e riba yo toa e faiwa suba yo tano pitapitalina nea. Ia tano pitapitalina e koturina ne tanawa, yo suba e koturi ne gabogabo. Yaubada e kita sinaki fatuburi ne te mamagini. Ana Yaubada e riba, bena tanawa ne kalofa au udoi udoi tini tubu, yo kumakuma, yo sinaki e ribairi ne te laumayata. Yaubada e kita sinaki e fatubu ne e magini. Kasubena fati nea Yaubada e riba, be mahana, nawalai yo kipora e ginauridi. Yaubada e ginauridi ne yana tanawa tini weteni. Yo kasubena, masigiri, fuya yo boliman ne edi kaba nonoidi. Yaubada e kita sinaki e fatubu ne e magini. Kasubena faligigi nea Yaubada e riba yo ginauri maudoina suba nea tau kakayo e ginauridi yo manu maudoidi. Yaubada e kita wakai ne e magini yo e famaginidi. Kasubena faligigi esega Tano Ubu fatufatubuna nea Yaubada e riba, tanawa sunsundi ne bena adi au udoi udoi. E tubu gonogonowana Yaubada e ribaeni. Udodoi ne kinokinowata sunsundi, tetefedi ne ai tanawa tau nene yo tefedi ne matayekoyekodi. Yo Yaubada e kiteri ne e magini. Ana Yaubada e riba, doga ta ginauri ada ai au. Ita kama ita, iti ma gigibori Tano Ubu yo sunsun ai poteri. Lebena nea Yaubada tanawa e ginauri doga nea, ana mauri e weteni, neke doga esana ne Adam. Yaubada nuku e kumai ma Adam ai namea ini bawa be ini kita watani. Nuku katipuna nea Yaubada kalofa udoi labui e kumaidi. Mauri kalofana yo sibasiba kalofana, magini yo heaea. Yaubada Adam e fariba, gonowana kalofa maudoidi lebedi nea uni kankan be tabu sibasiba kalofana. Magini yo heaea ai lebena. Ena gesi neke ai kalofa uni kankan ne ma uni peki. Ana Yaubada e riba, tage i magini tau ia bona noa, be tage sunsun udoi ne Adam tau saguina. Naka Yaubada Adam e fakena peki, ana Yaubada Adam lisilisina esega e bule fai be oifini e ginauri woeni. Yo eomaini ia lebena nea. Fuyana Adam oifini e kita e riba fai, kofikofina nea nekei ne ita kama yau. Ia ne ma tani koturina oifini. Ia ne tau lebena nea te ginauri. Lebena nea tau tamana yo tinana ini luka kamaidi be tini famara esega mamonena. Yaubada tau yo oifini e ginauriri ia ana au nea. E famaginidi yo e faribedi, nanatumiu yo tetemiu punidi ana tanawa tini famonafu. Yo Yaubada e kita naka ginauri maudoidi e ginauridi ne e magini moisa. Yo ia ne e fa'atitiedi. Neke ginauri maudoidi te tubu ne kasubena faligigi esega Tano Ubu fatufatubuna nea. Kasubena faligigi labui eomai Yaubada ne ana paisoa e fakofi. Naka Yaubada e kanyawasi ginauri maudoidi e ginauridi lebedi nea. Ia kasubena faligigi labui e famagini yo e fatabueni. Pakana neke kasubena debana nea ia e kanyawasi ena paisoa nea. Nekei ne asinekana Yaubada Tano Ubu e fatubu yo ginauri maudoiri e wana nea. Pilipili dai fati, Yaubada riba fasinuma maena Aberahama. Boriman masumasuri murina nea kabaita. Namea afo, lau boda dodoga mamasuri Tano Ubu e wana nea, yo iti maudo'idi karina esega nea eriba. Ita kama tano ubu tefa tefa monafu gonogonowana Yaubada efaribedi. Iti tefa koi esegaidi yo siti te ginauri. Iti ne te mesu yo iti tagea ti mode sinaki te nuatui watani Yaubada eriba. Iti ne te fatubu Babela lofalofa te ginauri esaea arewa. Yaubada ekita ne gese iti maudo'idi paisoa gogo ma ba'aea tini ginauri. Iti ba'aea masumasuri ma afo tini ginauri. Afo Yaubada buibui udoi karinedi nea efakawasi karina masumasuri udoi nea. Yo efa tadada dodoga maudo'idi tano ubu boyana nea. Yo siti bena tini fatubu ginauriwa te yoga eni Babela waka aniona nuaponoponu. Boriman tatau farigigi murina nea Yaubada eribayawa tau esana Ebrem. Yaubada efariba, em duyu yo em dodoga uruka maedi. Uyawa tanawa udoi ani fakitam. Yau ma ani famaginim yo ani ribaem basileia saisaena. Yau esam ani ribaeni emagini. Yau ma ani famaginim saisai te famaginim, yo saisai te faheayam. Em dodoga maudo'idi tano ubu potana nea te magini pakana oa. Afo Aberahama Yaubada eono watani, monena Sara efoyai, maudo'idi yo edi taupaisoa, yo ginauri tabutabutu, afo te yawa tano Yaubada efakitedi Kanana tanona nea. Aberahama emano Kanana nea, Yaubada eriba, ukaikewa tefa maudoina, yau ma am itimuri tano maudoina waka ukitedi ani wetem famuem. Ana Aberahama waka tano ai lebena ini bawa. Kasubena esega Ebrem Melekisedeka elobei. Ia kohena Yaubada ia saisai arilina. Melekisedeka Ebrem efamagini yo efariba. Nuana esaea arili Yaubadana etanuaga garewa yo tano ubu efamagini Ebrem. Ana Ebrem Melekisedeka fatafata eweteni ia maudoina etanuagai. Boriman te masuri te yawa be, Ebrem yo Salai hola tage natudi. Yaubada eriba Ebrem yo eriba fasinuma boda ma ia natuna yo ana itimuri gonogonoana kipola garewa potana nea. Ebrem efamoisa Yaubada ena riba fasinuma, Yaubada efamayata Ebrem ne dudulai tauna, pakana efamoisa Yaubada ena riba fasinuma. Ana Yaubada ekawa hagigi maena Ebrem, edi kawa hagigi ne tefamoisa taudi labui. Yaubada eriba, yau ma natum ani wetem, oa bom ai otom. Yau ma Kanana tanona am itimuri enedi ani wetedi. Ebrem hola tage natuna. Piripiridai farigigi esega Yaubada ekau nonohai. Aberahama etautaulaki arili ana natuna Isako etubu efamala tau, yo Aberahama ena taupaisoa udoi efatamari muyei ena dodoga edi kababawa tanona nea Isako monena tini famuye maeni, natuna Isako hesabana. Murinea afo kadau lofalofa udoi, tanawa udoi Aberahama ena dodoga te bawa. Yaubada taupaisoa efoyai weni Rebeka lebena, ia ne Aberahama ena taun tetena. Rebeka e fanua ena dodoga ini ruka maedi, ma ini muye maena taupaisoa tini yawa Isako ena duyu. Isako enai tage bayauna ia e manu. Murinea afo mahana lofalofa Aberahama e peki yo riba fasinuma maudoina ia Yaubada e ginauridi ia lebenanea, riba fasinuma e weteni fanaeni Isako lebena. Yaubada e riba nonohai ia Aberahama ma ini fatiri leu ana itimuri be Isako monena Rebeka ma tage gonoana natuna udoi. Isako e laukukula Rebeka enana. Yaubada e alieni ma ini boga godegode. Wawaya labui te hesaba maena kapu hola iti Rebeka bogana naonaonea. Io Rebeka e fatiko Yaubada sinakine ini tubu fuala. Yaubada Rebeka e faliba. Tano ubu labui ma tini yomai oa nanatum labui oa ewamnea. Iti ma tini hesaba maena kapu io ia natu tau baguna ma tau murita ini kita watani. Rebeka wawaya labui e labatidi. Bagubagunana e yomai murimuri sabesabena. Io otona e kolokolo. Esana te faiwa Esau. Ana natuna murimuritana e yomai murimuri Esau. Kaikeduluna e kau didini io esana te faiwa Iakobo. Yaubada Iakobo e famagini. Wawaya te tubu saya nea Iakobo e fanua ai duyu ini bawa be Isoa e fanua ne faoyoa. Rebeka e fanua Iakobo be Isako e fanua Isoa. Fuya udoi nea Isoa e muye mai kaba faoyoa nea bewa e faheaia parapai. Isoa e riba yawa Iakobo lebena. Ma faatitigu kankan o ginauri ne agu uetegu. Iakobo e bui. Bagubaguna ne em dudulai uetegu ne oa tau baguna. Naka Isoa Iakobo ena dudulai e weteni ne ia tau baguna. Ana Iakobo kan tefana e weteni. Isako e fanua ena famagini Isoa ini weteni. Be bagubaguna bena ini ginauri ne Rebeka maena Iakobo te bolaina. Iakobo ne bena Isoa. Isako ne e tautaulaki io tage gonowana i kita, naka Iakobo Isoa ena kaleko e luyufidi io gouti bununa e faivedi gadona ne io nimana nea. Iakobo e yomai Isako lebena nea be e riba. Yau ne Isoa. A yomai ma oa ne gonowana uni famaginigu. Fuyana Isako gouti bununa kamnana e bulei io kaleko e panesidi ena nuatuyu ne Isoa naka e famaginina. Isoa e daboka Iakobo pakana Iakobo ana tau baguna ena dudulai e kaigafui io e famagini. Naka e koifakasi ne tamedi ini peki ai murina ne Iakobo ini unui. Be Rebeka Isoa ena koifakasi e yono naka ia io Isako Iakobo te fatamari keda lofalofa ariri nea. Oifini ena dodoga maedi te bawa. Iakobo e bawa Rebeka ena dodoga maedi ne bolimani e masuri. Waka fuyana ne e nai be e fanatu tau saudoidoi labui io oifini esega. Yaubada gogo masumasuri e ginauri lebena nea. Bolimani tau esega e peki murina keda e lofa ena duyu Kanana ewana nea. Iakobo e muye namea ena boda maena. Ena taupaisoa io ena sunsun punidi badabada maedi. Iakobo ne e fiau moisa pakana e nuatuyu Isoa ne ma ini koipeki. Naka sunsun punidi e fatamari Isoa lebena e famala ena ainauya. Taupaisoa saisai sunsun te woedi Isoa te fariba. Em taupaisoa Iakobo ne neke sunsun maudoidi ini wetemu fuala. Ia ne tage i malofa ma ini yomai. Be Isoa ne Iakobo ena heaea e nuatuyu kamaedi. Be temesu edi faikitakita muye nea Iakobo ana e bawa komakomani Kanana nea. Isako e peki be Iakobo io Isoa te pului. Ana famoisa riba fasunuma Yaubada Abelahama e weteni fakawasi Isako lebena nea toma ne fakawasi Iakobo lisina. Yaubada Iosepa e sagui yo ena dodoga. Borimani e lofa murina nea, Iakobo e tautaulaki. Ia ena fanufanua natuna Iosepa, ia ena tatau ini kita bodafidi, sai ma sunsun poruna ma ini kita watanidi. Iosepa ena tatau te isu kewaeni pakana tamedi e gadosisi arilieni. Pakana Iosepa ia e kenasuai, ia ma ini kita watanidi. Iosepa e yomai ena tatau lebedi nea, ia te kaigafui yo te kune kamaeni, dodoga udodoi enedi taupaisoa lebedi nea. Murinea Iosepa ena tatau te muie mai duyu, Iosepa ana oma te gigi yo te sogo leueni gouti kosinana nea. Ana oma te burei, tamedi te fakita, ia ma i nuatuyu, suisui gegegedi mama Iosepa te koipeki. Iakobo ne nuana e heaea alili. Tau udoi enana taupaisoa Iosepa te woeni Aikupito. Aikupito ne e bada yo gigibori tano ubu udoi. Ena kaba tubu Nail subana fadidina nea. Tau udoi enana taupaisoa Iosepa te kune kamaeni gogo dodogedi gavaman babadedi lebedi nea. Iosepa ana tanuaga e kita watani maginieni yo Yaubada Iosepa e famagini. Ena baisa monena e kampate bena Iosepa maina tinikena. Be Iosepa tage i fanua baaea i ginauri Yaubada isaia tawatawani. Dobilana nea oifini e manabala yo Iosepa esana e faheaea. Ia te burei woeni yo te fatamari woeni luma masigiri nea. Afo ia masigiri nea Iosepa e nuanuatui boda, sunuma Yaubadana yo Yaubada e famagini. Boriman labui murina nea, Iosepa ne hola luma masigiri nea. Yo afo ia ne tage sinaki udoi i siba. Masigiri esega nea, Palao, iti te yogaeni Aikupito edi wasawasa. Ia ne ana kena suai labui ana e soiedi, ia e magini alili. Tage sai udoi tau falibana ma ini faliba kena suahi aniona. Yaubada Iosepa paisoa udoi e weteni, ia ma kena suahi ini ribaedi. Ia Palao e yono Iosepa te yomaeni ia lebena, ia ne hola luma masigiri nea. Iosepa kena suahi e ribaeni ia lebena nea, yo e riba, Yaubada ma ia boriman farigigi labui masuri kani tani burei. Tani famuri watani boriman farigigi labui ma kani tagea. Palao ia nuana e magini Iosepa lebena nea, naka e hinerina ia tau falabuina gigibori e saia alili tauna waka Aikupito maudoina e wana nea. Iosepa dodoga e faribedi, kani tini fapunidi, ai puni badabada tini faiwedi. Waka boriman farigigi labui mahari maginina ana Iosepa kani e kune kamaedi dodoga lebedi nea. Fuiana boriman farigigi labui kani tagea ma ini yomai ma iti gonowedi ini kanikani. Kani tagea baaea afo, tage Aikupito noa be afo Kanana, namea Iakobo yo ena dodoga te bawa. Yo afo Iakobo nanatuna babaguna e fatamaridi woedi Aikupito nea, kani tini kune. Ena tatau tage nuedi isaia Iosepa, bagunedi nea e tofolo be kani te kune, be Iosepa e kita lobeidi. Murina nea ena tatau e nofoidi, ma ia tini kita lobei ana ao e bui. Iosepa e ribayawa lebedi, yau ne emi tau, Iosepa, tabu ofi yau, omi o kampate bena baaea oni ginauri, ita kama oni kune kamaegu, ita kama heaheari. Be Yaubada e fapaisoagu baaea be magini. Uyo mai ai Aikupito uni bawa, yo yau gonowana enam ani kau nonoha, owa yo em dodoga. Fuiana Iosepa ena tatau te muie duyu, tamedi te fariba Iakobo, Iosepa hola mabawana, ia e mesu palapa. Hola tagea Iakobo ne e tautaubada, e lalifai e yawa Aikupito, maena dodoga maudoidi, ana namea maudoidi te bawa. Baguna ana Iakobo e peki, nanatuna maudoidi e famaginidi. Riba fasi numa, Yaubada Aberahama e wete fanaeni Isako lebena nea, ana Iakobo nanatuna 12 yo ena dodoga, yo nanatuna 12 yo e famala itiwa ne Isalaela ena pele.